Ka ya man tidtu-tidtu a kalilintad na mapia su katamanan sa dunya na di ka lumagid i kapia na katamanan lu sa gay a mauli. Na entu ba i kalilintad a tidtu-tidtu a kalilintad. Ka apia pan da pambunua kanu dalpa amengka di maka-implement su kasuguan nu Allah, temporary i nan a kalilintad, uged masla a dusa kuma sa gay a mauli, amengka di makapangukum su Qur'an nanggu su hadith u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katawan tanu nakalabi 50 lagun na pembunua taw bu. Taman sa nakagus tanu sa ARMM, Autonomous Region in Muslim Mindanao. Saguna na nia tanu sa BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Angu na nia ba a nasampay nu manga Bangsamoro na lalan i nia a ipedsampay tanu kanu kahanda tanu. Ka di ba nia ba embuat na BARMM u di kena sabap sa lugu na taw a naangel. Di embuat su BARMM u di kena sabap kanu manga ngiawa nu manga taw a nangasahid. Di pembuat su BARMM u di kena sabap kanu ama nu manga wata a nailu, sabap kanu kinambunua. Na nia ba BARMM nia katawan na uman i isa sa lekitanu, di kena pan nia i tidtu-tidtu a kahanda, uged a lalan bu i nia isampay sa kahanda, ka ya tidtu-tidtu a kahanda na taw a penggihad, amengka ya den makakukum su Qur'an nanggu su hadith u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. BARMM nia kagina minukit taw sa mesa sa lugay na kinambunua. Kadua ti mamelan sa maya. Mbunua ka nanggu maya ba i sa BARMM a. Nakalabi 50 lagun na mimbunua taw bu. Nakalabi 50 lagun na mimbunua taw bu. Taman sa sampay den saguna na pembunua pon. Uged na ya kadadakelan saguna ka pembunua na di kena den ya pembunua i penggihad nanggu su kuntra na agama. Ka ya tatap a matun ka pembunua saguna Muru sa Muru, buneg sa buneg, namba ge tanu saguna a pembunua. Ngin sabap in, u aden bu akal nengka, da taw pon masampay i tidtu-tidtu a kahanda, na nginan kasekar ni pegkulang kanu kabagel a Bangsamoro, inunta da taw pon masampay su kahanda? Su kuntra na agama Islam, pendapea sian saguna, ngin sabap in, gapia i ginawa nian, ka di nian den galiduan bamunu, ka seki-sekitanu den mismo i pembubunuaya. Kagina ka maitu, na ilay nu kandu i kinauma na BARMM nia na mau nakadegka taw. Na mau nakadegka sa kinadtimbaka. Na ya den pinakamapia a taw na pamakuti ka su uras. Pamakutan taw su uras. Kagina katawan nengka i nia ba uras na di kena mana ped a galebekan, a mapakay a balumanan kun galebek. Maya sinamia ku saguna na maya namag na balumanan. Kagina galebekan na mapakay a pebpalumanan, uged na su uras na dili nan pebpaluman, kandu den i minukit a uras kagina di den embalingan ba entu ba. Na ya makalidu sa ginawa, namba uras nengka ba nan a inisalig u Allah, kuman ka sa gay a mauli. Sia kanu hadith u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na idsa kanu taw u ngin i nakadalem nin kanu namba a manga uras. Saguna mau nakabakanti taw sa maya sa di taw pakambunua. Na nan den i kabakanti na uras nengka ba nan, pamakuti ka. Ka ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, wal asr. Idsapa ku tig u Allah, i saben-saben su uras anu manu. Innal insana lafi khusr. Nalugi su manga manusia. Maya ba sa uras tanu. Malugi den su taw a inaden u Allah sa ya nu kayanyu ni kabagel a kinabasa nu Allah sa nalugi, ya migi nakadsapa. Wal asr, idsapa ku tig u Allah kanu kapulu ku, innal insana lafi khusr, saben-saben su manusia na lugi lemugi sekanin. Ya bu sa maya di kalugi tig u Allah, illal ladzina amanu, manga taw a bangimbenal kanu Allah. Wa amilus salihat, minggalebek sa kasuatan nu Allah. Wa tawasaw bil haqq, ibamagindawa su bantang, wa tawasaw bis sabr, ipamagusiata nian su katitigkela. Ya nin maana, ilay ka su bakanti a uras, ngintu nalusud sia kanu pat timan, ka amengka nalusud sia sa pat timan, da malugi i namba a uras nengka. Amengka nagus nengka ba nia a uras amay mau nakadegka-degka pan, na di ka den menem pakanggula sa bangimbenal ka, kagina danden bun a di ka bangimbenal. Di menem pakanggula sa galebekan a mapia, kagina danden bun a mau agi pangin ini. Na nanginga na ikateu, di malini a pangindaun sa bantang kamaliang ete. Ika ba? Na amengka ipamagindawan ka menem su kadsabar ya, dikena ya mauli i makadsabar ka insultu nin i tau pedsabar. Aren antu kena rinan tig'in ka sabar ugira katayur nin rekanan. Ya nin gangguna na dikena nin ya ganggula i gumanan su kabangimbenal u tau ka emba nin papedsiben. Na ile nu a ka niya ba pati mana i ramayugi a manga tau. Na di ta bun a salkitanu, kagina mauna kadegasa me sa kambunua, na kuan tanu i uras tau nia sa ngipid deu nu Allah. Tig'in: Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Amengka bakanti ka sa uras, ya ka nggua endaw i kalinian nu Allahu Ta'ala. Na nia ba samaya kinadegat tanu ba nia sa di to nia pakambunua, na nia usu salkitanu na embagel tanu semabut kanu agama tanu agama Islam. Kagina di tor makadawa sa me meriaku mampakapangagi, ustadz, kagina pedtimbaka. Kagina enduken kabangagi ka? Katawan tanu i da to pon magos i kahanda tanu. Panun i kanggubirnu tanu i amengka apia patiha na di to pakayangaga? Makalidu sa ginawa. Na samaya na da to pon makauma sa tidtu-tidtu a pedamanan tanu. Na minenggay su Allahu Ta'ala sa lugal a makapangagi to sa agama. Ngin sabap'in? Apia mauma su mauma, insya Allah, makanggubirnu tanu. Ngin sabap'in? Ya madakel salkitanu nakasabut kanu agama tanu agama Islam. Na niya na dikena ya ga pamakutan i kabangagi sa agama ka ya ran su babay aren antu pedtiktok i bunega. Ha? Niya ba problema niya. Dikena ya nin manggula i kapangagi sa Quran, kapangagi sa hadis, kapamakikineg sa indawan. Aren antu na ya nin pan manggula na su babay, da den gaid pakailay kanu aurat'in, kalubu kanu baranggay, aren antu na nan nin pon inipos i kada na kaya nin, inisawa nin su aurat'in, inipilin nin pon sa sakadung ya su awas'in. Subhanallah. Na ilen nu ba ganggua to saguna ka kena to pakapamikebangagi, kau amengka sia ba sa manga wata. Na da ren mun manggua na yu kasi pamikekarat u mangagi sangka sa halakat ka endu pakapangagi ka sa Quran. Ka ya pan mauli na pu-Mobile Legend. Ya nin kapamikalan a gebekan na angun a gebekan a kadsabapan a kapegkataring'in. Ya nin pamikalan a gebekan, a gebekan a kadsabapan a kapegkategas a pamusungan nin. Na ngin risulta? Ya nin risulta amengka dawen nengka, na ya mabagel i kabagew nin kumin kanu kapangimbenal'in, ka ya kakayon i kabagel kabayawa nin, aren antu na apia su papedidoyon na ya nin pon pembuaten a pinakawagib. Kaliru sa ginawa. Na niya ba kapenggihad tanu a, na saguna ba niya na di tanu engguana. Ya ran antu mangusul i makatun u manisa. Karena mana man niya manga tau ba menggihad a ngusul i makatun nin. Ngin i akana ya nakaayan si kuana? Inunta ra bi namba makakapet sa sinapang. Sekami a kinemapet sa sinapang na ngin i akarike pakaayan? Subhanallah. Uya to bu kapenggihad i endu to makapusisyun. Nya ta mirakan gihad kami na pelekaren sa gayabekan. Uged na imtu kapenggihad a endu ya makakamal i Qur'an enggu hadis. Ka dikena tanu man ya baginagen i sugay sa dunya. Uged na ya tanu baginagen na su suken lubun sa Allah. Di Nabi ta Allah sa Surat At-Taubah, ika-111 ka ayat: Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Saben-sabenal su Allah, binayaran nin den su ngiawa nu manga tau penggihad. Binayaran pon nu Allah su manga tamuk iyan a ginastu niyan sa kabaninindeg iyan kanu lalan sa Allah, sa ya ku ipembayar run, tig'u Allah, su surga ku, tig'u Allah. U ya nengka bu kinanggihad i sabap bu sa pusisyun sa dunya, tawbat ka pagali ku siya sa agama Islam, tawbat ka kagina nabatal besen su kinanggihad nengka, ka kena ya nengka kinanggihad i lalan sa Allah, ugira ya nengka bu kinanggihad na asal makapusisyun ka sin sa dunya. Katawan nu, limu nu Allah salkitanu i ri ba baya pakataban i gihad a niya. U makataban bu samaya i gihad a niya, di ku katawan ngin mambu nte tau. Ya marakel rekitau bilanggu. Kagina di dzambayang. Dikena ya bu mabilanggu su sibilian ka aren matun ka sa penggihad, kumander, ya pagunutan na di dzambayang. Paita bu na. Ilay nu ba? Ya marake na tau na bilangguan. Pero bu gere makaliu. Ka aren bun menem kumander, tabia makasapu tabia, na apia i kayuma na di dzambayang, talikarupan su kayuma ni kumander. Matun nengka ren i barasambayang si kumander. Su kayuma nin na ped barasambayang, pedsapeng sa aurat, ugera matun nengka menem su manga wata nian na ya nengka ilay su kapedsupak kanu agama tanu, agama Islam. Ilay nu ba? U mana bu sa maya i kayangu-yangun na panduan na Islam, ka masu kuana na na-implement na uman i isa ren salkitanu, kena ren problema i ri ta pakapitas sa Pilipinas. Enduken? Kagina sekitanu ren mismo i napatindeg kanu gubirnu na Islam sa sia tanu pinatindeg kanu pamusungan tanu. Ilay nu pan man. Na uras sa maya na makakamal i Qur'an, ababah. Ya karakean sa kanu Bangsamoro na da kemel in. Enduken? Sia sa Islam na amengka tanegon na putukan sa lima. Na make kabun saguna, tabia makasapu tabia, iganat sa barangay captain. Taman den sa vice mayor, taman den sa mayor, taman den sa mapuyu a pusisyun a mayor a Muslim. Gubirnu a Muslim, u ya kemamal i Islam, mengka u matakaw saguna ikapakamal nu Allah su Islam, tanuri ka, ka ya bun karakean a mamba a lider tanu na tebped i manga kemel in. Enduken? Tanegon den mun i sibilian ban i, a di ke magiri kategon a kamu ya. Tabia bu a. Tabia bu, kena menem u yangun in. Kena u yangun in. Aren bun san kamu ya matidtu. Ha? Aren san kamu ya. Na ntu ba nia bun ba i pengguan tanu na kapapedsabut sa agama. Basa nu Allahu Ta'ala su manga kumander sia, su manga ulama tanu sia. Sabap kanu di tanu kapebapas sa kanu kapapedsabut tanu kanu manga tau sa agama Islam, ngin i sabapin, palitialan kami, alhamdulillah. U di kami palitialan, alhamdulillah. Enduken? Ari di pan ka nakatapuas kami, kapeguma tanu lu sa gay a mauli, ka san den sa di na mikadtayu kanu inipanutuman nu Allah salkitanu, mana su Qur'an enggu su hadith, na mawatan pan a makanaraka su manga tau, ya den muna makanaraka su manga ulama amengka di nian imbantangan su kinagkatau nian. Nia bu bel kami, dikena ya nami kabdel sa nami bangatak, di. Ya bu bagatak kena ndu i pengguayun mengka di ka buga pupugutan. Ya bu bagatak kena ndu i pengguayun. Pedsambu na aren antu na makatidtu ka. Kagina su Islam na limu. Kagina ka metu na peace advocacy tanu saguna. Panun i kasampay tanu sa nia ba? Peace. Sa mengka di ta gasampay i peace a nia ka peace ki gasampay tanu. Enduken? Apia gatawan nin den i panduan na Qur'an na mana nin da mailay. Gatawan nin den i panduan na Qur'an, mana nin da makineg. Na taman jo mengka ibawan ka, timpila ginu ustadz, manusia aku. U nu binatang ka, borikus ka pangusiatan. Embalingan tanu sa Suratul Hajj. Tanuri nu ka nia ba peruwa pun a mana i nia ba bagapasen tanu ya. Peruwa pun a. Pati mambu. Insha Allah malilintad tanu ren. Na nene, kena saki i midtayu lun ka su Allahu Ta'ala. Na nania ren ba i engguan tanu sa mengka apia umangge ka peace advocacy tanu bu, di tanu bun masampay i tidtu-tidtu a peace ya tabia pati mamba nia engguan tanu. Pati mana, panglingku sa Allah, ya nin kaganat sia, yangun tau manggua tu i pati man, sakali tanu bu mapitas amengka ilebeng tanu ren kanu lingkab a kubur tanu. Ngin i pidtayu nu Allah, Suratul Hajj, ika-41 ayat. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Ya bu malilintad i kandepan nin sa liyu na upama ika isa na manga taw a barasambayang. Anta punan niaba na limud ba nia, na yagu na madakel sia, na kena pelima waktu ka pelimud sa waktu. Ha? Ka isa bu niaba kadsambayang. Katawan nu da ta bangatan. Da ta bangatan u hukum ba sa panun a nia ika enda saria nia kapedsambayang. Sa panun antu da ka den bangusia tu di ka mataw. Ugaid na ibun kaden sa pamilian ka i kadsambayang. U aden mangaluma sa kanu wata a babay, di ka den temalima i mama a di edsambayang. Na nia ba i nganggula a taw saguna. Di kapegkakaluma i taw saguna, na di ganggula su agama, ka ya bagayada na isa na su maratabat. Ka madalang i matun ku saguna a kababayan, amengka pangaluman i wata nin na ya nin idsa nin na barasambayang i mama a bangaluma sa wata nami a. Ka ya bun den ibagidsa i pamilia na namba a mama. Kapa, da den mun midsa i namba barasambayang. Ya bu ibagidsa i pamilia nin. Na amay manga datu, manga sle albin, endu kambalaluma. Tangge kadupang-dupang i. Da matun ku sia a ya ibagidsa nin na barasambayang. Na entu ba di gatenan i nia kapedsambayang, ngin i sabap in ka mauli a gay entu saguna, u ya mangaluma kanu wata a babay i bara-agama, aden antu bay namba i makaluma nengka di ka den gaid makaliu sa walay ka istriktu a kanamba. Kapa? Banilatilan, u ya mangaluma lun i mama a bungusen, tig nin bay manguda ka pan gaid. Matua bun i bangaluma sa leka. Ugaid u ya mangaluma lun i mama a binintula i buk in, tig nin namba i mapia a mama, mapia benal a mama. Enduken di ka gaduatan bay, kasiapan sa dunya na taman ka pedtutungen sa naraka, enduken kagina apia satiman a waktu na di nin katawan edsambayang. Na di ta mambu magkapia kagina su babay a bangaluman na di bun edsambayang. Ka u amengka ilen tanu, tabia makasapu tabia, na ya den mapia benal sa uras na di ka pembakante sa simba sa Allah. Uman da galebek nengka, daus waktu, tatap ka subhanallah. Subhanallah, astaghfirullah, atawa ka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Namba i pinakamapia. Endu da blangko kanu uras tanu, kauma tanu sa gay a mauli ka napenu na simba tanan sa Allah Ta'ala. Saguna na amengka ilen ta, na nasungku-sungku den bu. Ka nia den menem kagaid a benal a cellphone a. Aden antu a nambu sa ludep a kuarto pedchat. Katawan ka i cellphone, tabia makasapu tabia, madakel i nabinasa nin i biluton sabap sa cellphone. Ka aden manga babay, tabia makasapu tabia, ya nin nagkaluma na su mama. Ugaid na aden besen dauna mi ex. Na aden antu limudep sa kuarto da lu si kaluma nin, ibagilay nin si ex. Kabegkababal in. Babal i benal. Ngintu ka aden den kaluma nengka panguyatan ka pun su mama inom ta na di den mapakay mapanguyatan ka aden den kuan sa leka. Ha? Makalidu na sa ginawa. Na endaw ba niaba gadsabap? Sabap sa lekitanu a manga lukes. Enduken madakel saguna i lukes, ya nin bu katawan kaumbal sa wata, di nin katawan mapatidtu su bagumbalen nin. Jadi apa? Kamalak mangge jago, apia katewatan katin di kurung kangatan orang, apia katawan nu apa iku kumeme. Ugaid idsan ka, ngin i kadakel mangotan ka, ngin i umul a wata nengka a kaka, ati nakasapulu kun. Pila ka sura i langag in sa Qur'an? Dala. Apa? Kagina ya pan pakalangag sa sura sa Qur'an i wata, bagu pun apia su ama su ina da bun sabut ian sa Qur'an, di bun mataw matia sa Qur'an, ugaid enggi ka sa bulantoy, kakatawan nin tamuta ngin i pembuat amay magabi. Kalidu sa ginawa. Bali ikaisa sa maya kalilintad danu niya ba a kadsambayang a. Na da tabang a taw. Ya nu bu itabang sa lekami sa maya a na kapendakwah. Magabi den sa maya, uya na nasenangan kami, ya nami bun ipedsampay su kadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, uged na katawan nu, det a benar ipamamantag ku, ngin i sabap in, da mapasang a pembitiaran ya tabia Qur'an, ka amengka imbantangan ku, aden antu a malipunget su manga taw a makakineg, u di ku menem imbantangan, ya menem malipunget sa laki na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Entu ba niya ustu na ipamamantag. Aden antu na maukit ku sa manga kadtatawan, kagina katawan ku aden mbeliu kanu manga ngali ku a masakit a pakikinegen. U di ku umbayan sa makagamu tu na aden antu di aku makauli. Ambusen aku. Uged a da bun problema. Pebpatay a, enduken? Bagi matay a na sa maya pedtimbaken, da problema. Enduken? Ari di pangkay ni sigira kunin sa surga. Ikaduwa, seka a mimatay enggu seka a naggitung sa kinapatay, insha Allah, matay ka bu man, lu ta bu egkukum sa hadapan sa Allah, ngintu ka pinatugan ka su ngiawa ku kanu kapedtalu ku sa bantang. Kagina ka maitu na ikaisa kadsambayang. Kadsambayang a niya malemu bun a penggulan. Katawan nu enduken ka malemu? Umay isa timan a wakatu pinakamauget i 10 ka minutus. Mauget den benal namba a kadsambayang. Lima timan a wakatu, duhur, asar, magrib, isa, subuh, 50 ka minutus bu. Su 50 ka minutus ikulang engka kanu uras engka 24 ka uras kanu sagay, ya pun masela i nasama sa leka, ka 23 ka uras enggu 10 ka minutus i nasama sa leka, u di kena saben-sabenal a mategas su pamusungan ka, panun antu ka di nengka gatika bagenggay 50 ka minutus, ya pun masela i nasama sa leka. Katawan ka man i 50 ka minutus a kena menem takeri ka bagenggay lu. Ka installment. Umay maudtu, 10 minutes. Umay alas 3, 10 minutes. Ya mauget i makaisa ka pe-Mobile Legend. Kena ba? Na ngintu ka ya kadakelan sa Bangsamoro na ya nin kalinyan enggalebeken a yang u nasupak, kagina san tanu ba ilen i kulang pun su sabut tanu kanu agama tanu. Ka mana bu ka nasabutan tanu, endu ka ya ku penggulan i kadsabapan a kanaraka ku. Sia aku den muna sa kadsabapan a kasurga ku. Na ilay nu pa man i namba a pamendalemet a. Ka mana buneg a. Sandengen engka sa mawatan a pedtatawa sa da ped in. Buneg a ba? Babal ba man a. Na ya nin gabinasa su uras, nabinasa pan su uras, migkababa pan su martabat, ngin pan i ikatelu, naraka pan i kapegkauman nin sa gay a mauli amengka di nin edtaubatan. Na ikaisa menem niya ba a kadsambayang a, kakua tu sa kalilintad. Na ilay nu i kapiya na kadsambayang, enduken? Kadsambayang a na kuan engka i kaunut engka sa leader engka. Ilay nu ba? Kagina di mapakay aden imam ku na muna aku. Kapedsambayang a na kuan engka i ukit a pidtalu a kaunut sa leader. Saguna, ilay nu, sabap sa di pendeket su sambayang ku pamusungan, uman isa leader. Apia purpisar pu leader. Ya nin ulianan na ya masela i nakua nin kumin sa nan a. Makalidu na sa ginawa manga leader. Tabia bu a. Ya katatapan na ya nin kalinyan na ya masela i makua nin kumin kanu. Ngin pan i ikapat a kapiya na niya ba a kadsambayang a. Kadsambayang, pamandu nin i babay enggu mama da kapedsimbul. Da kapedsimbul. Lu i babay sa ulian, ya tabia lu ku sa Masjidil Haram. Masjidil Haram a pakadsimbul den sa kapedtawap, enduken? Kagina u dikena midedingan i pamusungan engka sa kategas, sa kapangimbenal sa Allah, na di ka mbuatan a lilini, ngin i sabap in, kagina ya nengka gapagadapan a walay nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, da kagira pedsimbul i babay a enggu su kamaman, da kapedsimbul. Lu sa ulian su babay. Ilay nu i kana Christian. Pedsimbul i babay enggu mama. Na ya nin kabantang ajo ku aku sa Allah ka raku mapari. Kona pari aku, ari aku makapamikal ka, i kangka a nan to niya sa kasanguan nengka manga baba bunalip. Di a matua ni nani. Benar-benar. Bamandung ka na Islam sa leka pedzimbul. Babenggu mama. Nginto ka di ka pan pedzimbul? Kagina da babay a pinakamapia, da babay a pinaka-special sa dunya ya tabia babay na Muslim. Ilay nu ba? Sekanu ba na manga babay, sekanu i pinaka-special. Katawan nu enduken? Sekanu i pedtatanggit sa tanda na Islam. Mamba sekanu ba na nakatatandung, apia di nu ebpelemudep ku sa masgit, ma-detect nu tao ka isa Muslim ka. Ilay nu ba? Sia sa lekami da tanda na Islam sia. Ko kena kanu bukira, na labu embibidaya ni kani Pedro. Na sekanu a manga babay na Muslim, endaw i kinadtanggit nu, kinasapeng nu kanu aurat, pidtanggit nu su tanda na Islam, pembalasan kanu nu Allahu Ta'ala. Ngin i sabapin? Kagina inipayapat nu su tanda na agama nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ngin pan i kaped, di mengan sa dunya i kasiana dusa nu amengka pagkayan nu mambu su agama nu Allahu Ta'ala. Aden anto mapia gid i kiapedtendung in. Midhijab. Uged a ilay ka sia sa baba. Kadena nan bangga ya yani nga badi lepute. Badi pute. Mapia gid i nia sa pulu, uged a ilay ka sia sa baba. Subhanallah. Pinagayan nengka, pinadsegeda nengka den si Muslim enggu si kafir. Enduken Muslim intu i kamidtagub. Nia sa baba na ilay ka ka kana kafir i kamimbadeg. Ngin i nanggula na pambuat su Allah sa tiuba. Pinandadagita tanu nin den. Christian ka, Muslim ka, makin tiubang ku den tanan, tig u Allah, mapambuat aku sa tiuba. Ngin i pinambuat nin? Virus. Katawi nu i virus. Pinadsegeda i ngala na Muslim enggu Christian. Christian na Rose. Si Maguindanaon na si Bai. Virus. Namun to nakakuarem ba? Kagina mambu papedsasegeden tanu i kana kafir, kana Muslim. Na apia sia sa lekitanu manga mama pinadsasegeda tanu bu mambu. Panun? Christian makaisa bu edsambayang sa uman pitu gay. Kadakelan sa bangsa Moro makaisa bun uman pitu gay. Ya nin bu pimbidayan gay ka Akad i Christian, lekanin na Giamat. Makadidoi na sagino, na kaisa ba nia ba kakuatawan. Bamandung ka ini sambayangan sa, hey bai, enggu hey datu, sapeng kanu sa aurat. Ka di mapakay edsambayang amengka ilag i aurat. Ilay nu ba? Na nantu ba seka bai. Na sapeng ka sa aurat nengka, sapengan su aurat. Enduken? Kagina special kanu ba na manga babay. Ngin i taman a ka-special nu a manga babay. Kena mana babay na Christian. Babay na Christian na mapakay pangamin ku. Taman sa mapakay pambatan ku sa apia da kami pan makawing, kami believe in kami. Babay na Islam, nia pan basi gapakay pambatan nengka i kena nengka kaluma. Nia pan gapakay pangembiden nengka i lawas na babay kena nengka kaluma, apia su kadtulik nengka kanu aurat u babay na Muslim, inidharam u Islam, pedusa ka a mama amengka pedtulikan nengka su aurat u babay, uged saguna di nami gagaga i di kami pakadtulik, kagina ipen-display nu den menem su lawas nu. Nu malumpak ka sa kaproblema pa menem. Ka mamanudtul menem tilinumpak ka kun ni kuana. Na ngin i resulta, tabia makasapu tabia, mapia menem i ginawa nu ka may pinanudtul ya katimasiar menem i kasan sia pamakua. Pamakambubunua i taw. Ikadua. Tuganul den i kapedzakat. Tuganul intu pegkapedzakat. Nia menem ba problema. Kadua beni aba kakua tao sa kahanda, kambaya-baya, amengka edzakat den su tao sa tuganul su kapedzakat. Ka apia pa edzakat, amengka di matuganul su kadzakat, di bun taliman nu Allah. Maya ba sa ganggula, na ka sinapang bu i katawan nia sa telu timan a sinapang, ini-declare ni commander, a seka pakapangua bu sa zakat a madakel taw. Inunta di bu edsambayang. Taman sa u di ka menggay sa zakat a tai banudu kapan u 10. Seka i tai banudu lu i 10. Ka bangua ka sa zakat a di ka bu edsambayang. U dikena ka utanga a banandung, yengka kukuwa sa zakat. Ya ren tampal ta bagenggan sa zakat. Bali ikadua nu entu a sarat i na masampay tu i nia ba a peace advocacy a. Ngin i ikatelu? Amayngka, tig u Allah, idsugu yu ren su mapia. Na ngin, ya ren sia pedsugu sa mapia. Tekaw guna nia ba i kapedsugu sa mapia su manga taw aren bagel in. Ya atawa sia sa kamal nia gubirnu. Kagina gubirnu sia. Uged na su manga taw a bamenggihad, silan den mismu i sumugu kanu mapia a galbekan lu kanu padsuran nian. Na amayngka ilen tanu, pakalidu sa ginawa saguna. Nduken? Marakel abenal saguna i bamenggihad. Uged na di nian pakaimplement, ngin, buntal a namba i initindeg nian a Islam endu di nian makasapal su ipedsapal a Islam. Nambun sa padsuran nian den i manga bakla a namulkan a Allah, di nian pon magaga i entu ba pedsapal. Ikapat, tig a Allah, amayngka isapal den su galebek a mawag, makua ra bantu su kalilintad. Pat i mambu. Edsambayang ka, zakat ka, isugu su mapia, isapal su mawag, insya Allah malilintad bantu su katamanan tanu sa liwawaw na lupa. Na apia ngin i enggulan ta, sama ya taman a ri makanggula i pat i mamba nia, na uged a da tagitu nin tawa. Sa panun, seka a penggihad kagina seka i aren bagel in. Ngin ku mba ka isugu ka enggu sapal ka sa ngin, isugu nengka ku mba ka edsambayang. Tig ka ya nguna nia sa ya kena sakupan, edsambayang. Entayn i makineg ku sia a di edsambayang na magilaya kay bu. Deong ku sia ka meber makadsambayang kami na dala masigkem a ku. Dala problema amayngka ya nengka niat i kapedsambayang ka sabap sa girek engka sa entu, ya importante pakadsambayang ka. Ka di kayu mapalin bun i niat engka sa makatitu bun amayngka pedlayun den su kadsambayang ka, kasimba nengka sa Allahu Ta'ala. Na ngin pan i ikapat? Isapal engka su galebek a mawag. Ya nguna na sakupan ku a nia na di mapakay sa babay na Bangsamoro igkaro nin su lawas. Na insya Allah na maytu ba na magan mailay i su dalpa na Muslim enggu su pendalpa na Muslim. Su walay na Muslim enggu su taw nin na Muslim. Saguna, tabia makasapulu tabia, ya bu gatun a Muslim na su walay, su taw nin na dikena besen Muslim. Nduken ka Muslim su walay? Di gailay aurat in ka aren dinding in. Uged a ilay ka su pegkaleben lun. Sia bun kanu Allahu Ta'ala mataw. Ka manga babay saguna, tabia makasapulu tabia, apia satiman a manuk a pipis a ranin kejani. Katawan nengka i manuk, endaw i kinaliu nin sa leman, da pon sabut in, aren den bumbul in a ipedsapeng in kanu aurat in. Gasela ka gasela su manuk, pegkalendu, pegkalendu bun su bumbul in, asal ka gasapengan su aurat. Babay na Bangsamoro u di taw magumbaya, tabia makasapulu tabia, kinaliu nin na migarau, guna pegkasela saka migarau pa menem, guna ren su penderaga, saka nakapit na pa menem kagina datar bia na lukes in sa kanu wata nin. Ilen nu ba. Na entu ba i manggubasa ku bun. Ya mapia benal ba, ya mana ilmu na duyang bu i magaga nin. Ngin i ilmu na duyang, ustadz? Ya ilmu na duyang na taman a ri makauma i pandita na di nin ibagawa i turung, ka mbuligan a langaw. Uged u makauma ren su pandita na ibagawa i su turung. Saguna lawas a babay, tabia makasapulu tabia, babaya ren na awa i turung na ra pon makauma su pandita. Na ngin i risulta? Madakel den i langaw a dinemudsuk lun a minggiabu lun. Di nin den gageram i migkaledsik sekanin. Di nin gageram i nakapagkaya nin su ginawa nin. Di nin gageram i mindusa sekanin sa Allah. Di nin mageram i nakapagkaya nin su pamilya ni ama nin.